Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Nā roto hoʻi ia te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻOutou atoʻa e hōroʻa mai nei tō ʻoutou mau taime nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na maitaʻi ʻoutou i te fārereiraʻa, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i te fare maʻi, ʻoutou paha tē māuiui noa nei, nā te Atua e tāmahanahana mai ʻoutou. Tae noa atu ʻoutou atoʻa i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa, ʻia haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te purōmu, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou te ʻorometua Freddy, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, ʻo ʻoe e pārahi nei i Moʻorea, e aha te huru, ʻorometua? Nā reira, māuruuru maitaʻi, ʻaita, maitaʻi roa, maitaʻi roa te mahana i Moʻorea nei, nō reira māuruuru i te Atua i tōna maitaʻi, ʻoia e haʻaputuputu faʻahou nei tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na tō tātou peretiteni, tō ʻorometua Hiro, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, e tōʻu nei taeaʻe, te hoa ʻorometua Didier pīhaʻi iho iāʻu. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, e hōroʻa mai i te tariʻa, i roto i te faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, tuatāpaparaʻa tā te Atua parau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, tae noa atu tō tātou peretiteni, e ʻorometua atoʻa hoʻi, Hiro Isina, ʻia ora na tō tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na maitaʻi Māmī Ana, ʻia ora na tō ʻorometua Freddy, tae noa atu i tātou pāʻatoʻa tei mai nei te faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa ʻohie i te hōʻē haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa nō tātou, nō te anotau tō tā tātou e ora nei, ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai ia tātou i roto i teie nei taime, ʻōpere ia tātou i teie nei mau manaʻo, manaʻo paturaʻa, manaʻo faʻaitoitoraʻa, e manaʻo tāmahanahanaraʻa ia tātou mai te peu tē vai ra tō tātou mau ʻutuāfare i roto paha i te ʻati pohe i teie nei mau taime, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, ʻoia hoʻi, nō te faʻanahoraʻa ia i tā tātou tāpura ʻohipa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo mai i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou e vauvau atu teie nei poʻipoʻi, e tae noa atu te rave ʻohipa atoʻa i roto i te pū nei, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha o te Atua. Hou tātou haere atu i mua, nā roto, nā ʻoe ʻorometua, nā ʻoe peretiteni, ʻorometua Hiro, e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, māuruuru. Nā reira, pure anaʻe tō tātou Atua. Te Atua mana hope, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora, māuruuru maitaʻi nō te mea tē hōroʻa faʻahou nei ʻoe i te fānaʻo nō mātou i teie nei poʻipoʻi, nā roto i teie nei mau rāveʻa i hōroʻahia mai, ʻia nehenehe teie nei mau parau, teie nei mau haʻapiʻiraʻa, ʻia haʻapūrorohia, e hau atu ra te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, ʻia nehenehe te tahi mau tauturu, ʻia fāriʻi mai mātou, e hau atu ra, ʻia faʻatupu te reira faʻanahoraʻa i te hau, te ʻoaʻoaraʻa i roto i tō mātou mau ʻāʻau, i te raʻi teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i vauvau mai, nō roto mai hoʻi i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, tauturu mai i tō ʻoe mau tāvini i teie nei poʻipoʻi, ʻia nehenehe te mau manaʻo atoʻa ʻia ʻōhie i te māramaramahia, e ʻia nehenehe mātou ʻia tāpeʻa mai i te mea faufaʻa roa, roto i teie nei mau rauraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa o tā mātou e faʻaroʻo atu i teie nei poʻipoʻi. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ai mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. Haere tātou niʻa tā tātou review i teie nei poʻipoʻi. ʻOrometua Freddy, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai, o nā mahana e piti, ʻorometua, māuruuru. Nā reira, tuahine Ana, ʻoia, tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa vaʻu i teie hepetoma tāʻatoʻa, e te upoʻo parau nō teie haʻapiʻiraʻa numera 8, tē nā ʻō ra, i roto i te mau Taramo, te tuhaʻa mātāmua. E te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, tei roto i te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 1, tāʻu e taiʻo atu ra i teie nei. Tē nā ʻō ra, hiʻo atu ra vau, ʻo Ioane teie e parau nei, hiʻo atu ra vau e inaha, tē tiʻa noa ra te ʻĀrenio i niʻa iho i te mouʻa ra i Tiona. Mā te taʻata atoʻa hoʻi i pīhaʻi iho iāna, 144 000. Mā tōna iʻoa, te iʻoa o Ietu, e te iʻoa o tōna Metua i te pāpaʻiraʻahia i niʻa iho i tō rātou mau rae, tā tātou ia ʻīrava tumu. E nō te haʻapiʻiraʻa mātāmua, e hiʻohiʻo mai terā ia, e nā ʻō ra ē, tō tātou tahuʻa rahi, e te uiraʻa i terā mahana ra, inanahi nei, ʻo vai terā tahuʻa rahi? ʻA haʻapāpū noa atu, e taiʻo roa tātou i roto i te Hepera, pene 11, pene 9, mai te ʻīrava, e piti nau ʻīrava, ʻīrava 11, te ʻīrava 12. E mea maitaʻi paʻi nō tātou ʻia faʻaroʻo te mau ʻīrava. Tē nā ʻō ra, ʻo te Metia rā, i tae mai ra ei tahuʻa rahi nō te mau mea maitaʻi a muri nei, i roto i te tētene rahi maitaʻi roa ra, ʻaore i hāmanihia e te rima ra, ʻaore i faʻatiʻahia i raro nei. E ʻere hoʻi mā te toto puaʻaniho e te toto tafa, mā tōna iho rā toto, i te tomoraʻa hōʻē i roto i te vāhi moʻa, moʻa roa ra, e mā te ora mure ʻore te noaʻaraʻa nō tātou. ʻĀreʻa, faʻahaʻamanaʻo atu te tumu parau i tuatāpapahia mai, te manaʻo rahi, terā ia manaʻo ē, ia tuatāpapa tātou i te puta ʻApotarupo, parau tohu, e māramarama i terā mau parau faʻahitihia ra i roto i te ʻApotarupo, te mau hōhoʻa, te mau hiʻoraʻa, te mau taipe, ʻua tuatāpapa mai nei e tātou e te arataʻiraʻa, e hoʻi tātou i roto i te faufaʻa tahito, e ʻite ai i te auraʻa o terā mau parau faʻaʻite taipe hia mai ra, ʻaore rā faʻahōhoʻa hia mai ra, i roto i te puta ʻApotarupo, ei rāveʻa e māramarama ai tātou i te mea tā te ʻApotarupo hinaʻaro ra e haʻamāramarama ia tātou. Nō reira te faʻaitoitoraʻa, tuatāpapa ana i te parau tohu, e hoʻi i roto i te faufaʻa tahito, te faʻaʻiteraʻahia terā mau parau faʻahitihia ra i roto i te puta ʻApotarupo. E te tahi tuhaʻa i roto i te faufaʻa tahito, ʻo tē tauturu ia tātou te tuatāpapa maitaʻiraʻa i te mau parau tohu ʻApotarupo, maoti rā, te haʻamanaʻo atoʻa ra i roto i te faufaʻa tahito, tē vai atoʻa ra teie tuhaʻa ʻo tē parauhia te mau taramo, te faʻaʻite ra i te ʻaʻamu nō te nūnaʻa ʻāti Iuta atoʻa, nō te taʻata, e tōna ʻātiraʻa e te Atua, e te mau mea atoʻa e roaʻa mai ana, te ʻoaʻoa, ʻaore nā roto i te fifi, e te mau parau fafau, nō ʻō mai i te Atua ra. E ʻua ʻite tātou, e te, nā hea parau nā, te tahi manaʻo hōroʻa atoʻahia mai ra i roto i te puta Taramo, tauturu ra e tātou, maoti rā te parau ia nō te tētene, te parau nō te hiero, e te oraraʻa o te tamariʻi ʻĪteraʻera, mea arataʻihia ia e te mau faʻanahoraʻa e hōroʻahia mai ra mai roto mai te hiero. Teie nei, ʻia pohe Ietu, e ʻia tiʻa faʻahou mai ʻōna i niʻa, e ʻia reva ʻōna i niʻa i te raʻi, nō te haere i niʻa i te raʻi, e faʻahope roa atu ē ʻōna i tāna tāpura ʻohipa i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. ʻAita tāna ʻohipa i hope noa i niʻa i te tātauro, ʻua haere roa atoʻa i roto i te tētene i niʻa i te raʻi. Terā ia ʻīrava tā tei taiʻo atu ra i roto i te Hepera, i te pene 9, i te ʻīrava 11, i te ʻīrava 12. Haʻamanaʻo noa paʻi tātou i teie nei, tei roto Ietu i te tētene i niʻa i te raʻi, te rohiraʻa i teie taime, e ʻia rahi nō tātou. I niʻa i te raʻi, terā ia tētene mau, e piti tuhaʻa, te vāhi moʻa e te vāhi moʻa roa, e ʻua ʻite tātou ʻia tuatāpapa ē, tē vai ra paʻi te hōʻē taiʻo matahiti, mai te reira mai te taime, ʻua ō paʻi tātou i roto i te parau nō te haʻavāraʻa. Teie nei, te piti o te tuatāpaparaʻa, terā ia nā ʻō ra, i niʻa i te mouʻa, i niʻa i te mouʻa ra ʻo Tiona. E tē hōroʻahia mai ra nā Taramo toʻopiti, Taramo 15, e te 24. Fātata paʻi e te uiraʻa, ʻo vai te au ʻia pārahi i niʻa i roto i te terōno o te Atua, nō te mea, teie mouʻa moʻa ʻo Tiona, te vāhi e tei reira te iʻoa o te Atua te haʻamauraʻahia, nō te mea, tei reira atoʻa ʻo Ierutarema, te ʻoire o Ierutarema, e te hiero, te hiero o te Atua, teie te uiraʻa, ʻo vai mā te feiā e pārahi i te ʻāmui vāhi ra, i te mouʻa moʻa o te Atua, tē hōroʻa noa hoʻi ā i teie ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te pene 14, faʻaʻitehia ra paʻi te feiā e pārahi, te feiā parau tiʻa, te feiā ʻāʻau mā, te feiā ʻāʻau haʻavare ʻore, e te hiʻoraʻa rā nō te reira, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo pene 14 mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 5, tē ʻitehia ra ʻo Ietu e tiʻa ra i niʻa. Te auraʻa ra, ʻo Ietu ra, te Atua iho ia, teie mouʻa moʻa ra, te vāhi ē i reira te Atua e te taʻata ʻo tei tiʻaturi i te Atua e pārahi ʻāmui ai. Faʻaʻitehia ra paʻi terā feiā e pārahi atoʻa ra, ʻo Ietu, e teie feiā i pihaʻi iho iāna, terā paʻi e faʻaʻitehia ra 144 tauatini. Te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai, ʻo Ietu te hiʻoraʻa mau. Nō te feiā e pārahi i roto i te vāhi tei reira te Atua te nohoraʻa. E te feiā e ʻāmui mai, terā ia feiā ʻo tei peʻe te hiʻoraʻa ʻo Ietu. Nō reira, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te, mai te ʻīrava 1 e tae roa mai te ʻīrava 4, te parauhia ra, e mau taʻata tei ʻāpeʻe ia Ietu i te mau mahana atoʻa, i te mau taime atoʻa o tō rātou oraraʻa, tei roto ia Ietu. Teie nei, ʻo Ietu, i haere mai Ietu i roto i te oraraʻa nō te faʻahoʻi ia tātou i te Metua ra. Nō reira, Ietu tamaiti nā te taʻata, tamaiti nā te Atua, ʻo te ʻōna ra e vāhi faʻaearaʻa ia i reira te Atua e te taʻata faʻaea ʻāmui faʻahou e te reira, nā roto ia Ietu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, e haere ia tātou i mua i teie nei poʻipoʻi. Tā tātou tumu parau rahi nō te tuatāpapa toru, te hiroʻa, te hōhoʻa, te taipe, e nāhea ia tuatāpapa i te mau parau tohu atoʻa. E teie poʻipoʻi, mai tā tātou hoʻi tā taiʻohia mai e ʻorometua, i roto hoʻi i te mau taramo, ʻoia hoʻi e tuhaʻa hōʻē teie. E ʻīrava tā ʻoe taiʻo mai, māuruuru ʻorometua. E haere mai ia tātou i mua, ʻorometua Hiro. Te parau ia nō te ture i roto i tō tātou ʻāʻau. E tā tātou taiʻoraʻa, tei roto ia te Exodo, pene 33, ʻīrava 18, e tae atu i te 23. E aha teie ture i hōroʻahia mai te Atua nō tātou, nō te mea tei roto roa i te ʻāʻau. ʻUa riro ānei te ʻāʻau e manaʻoraʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa, i roto i te ture a te Atua i hōroʻa mai, ʻorometua. E, nā reira, māuruuru maitaʻi nō teie nei uiraʻa faufaʻa rahi mau ā te parau nō te ture, e ʻere ia te tahi tumu parau o ʻaita rā tātou e hiʻo i te parau nō teie nei, te parau nō te faufaʻaraʻa nō te ture. Tē faʻahiti atoʻa ra te parau nō teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou, te parau nō teie nei mau iʻoa, ʻo tei nanaʻohia, ʻo tei tuʻuhia i te rae ānei, ʻaore rā roto i te ʻāʻau ānei, tē hinaʻaro ra ia nehenehe ia tātou ʻia taiʻo atoʻa mai te tahi te tahi ʻīrava roto i te Hepera, Hepera i te pene 10, e roto i te ʻīrava tē nāʻō ra, e te parau nō teie nei ture, ʻoia hoʻi te pāpaʻiraʻa i roto i te ʻāʻau, e aha tōna auraʻa. E ʻere noa anaʻe i tō tātou mau rae, e aha te parau, ʻia faʻahitihia te parau nō te rae, ʻoia hoʻi roto i te parau nō te feruriraʻa, e aha tōna auraʻa. I roto i tō tātou nei oraraʻa, e mau tamariʻi tātou nō te Atua, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa ʻo tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, te parau nō te ture, tōna faufaʻaraʻa, e ʻere noa roto i te māramarama ra tātou, ʻia nehenehe rā tātou ʻia faʻaʻohipa atoʻa, te mau mea ʻo tātou i māramarama, e aha tōna auraʻa. ʻUa faʻahiti ʻoia te ʻorometua Freddy te parau nō teie nei, e tahuʻa rahi tā tātou, tō tātou, ʻoia hoʻi i niʻa i teie nei mouʻa nō Tiona, e aha te ʻohipa e tupu i niʻa i teie nei mouʻa, e aha te ʻohipa ʻo tā te Atua e tītau mai ra ia tātou i mua i te parau nō teie nei mau ture, ʻoia hoʻi, tē taiʻo ra tātou, tē māramarama ra tātou i teie nei mau ture, e hau atu rā i te faʻaʻohipa-roa-raʻa ia tātou. Nō te hea teie nei manaʻo faʻahitihia mai te parau nō teie nei, ʻia pāpaʻihia i tō tātou mau rae, ʻaore rā ʻia pāpaʻihia, ʻia nanaʻohia i roto i te hōhonuraʻa o tō tātou nei mau ʻāʻau, terā tōna auraʻa, roto i te oraraʻa o te taʻata, tē vai ra tōna iʻoa, tē vai ra tōna huru, tē vai ra tāna mau peu, tāna mau ʻohipa e rave nei. E te tumu parau nō teie nei haʻapiʻiraʻa Tāpati nō teie nei hepetoma i rāterehia e tātou, te parau ia, e ui ia tātou i terā uiraʻa, te parau nō te ture a te Atua, te parau nā te Atua, tei hea rā ʻōna i te vairaʻa i roto i tō tātou nei mau oraraʻa? Tei niʻa ānei i tō tātou mau feruriraʻa ānei, terā tōna auraʻa, ʻua māramarama tātou, e ʻite rā tātou e rave i te tahi taime nō tātou ʻia nehenehe ʻia peʻe i terā mau faʻaueraʻa tā te Atua e vaiiho mai. E uiraʻa faufaʻa rahi mau ā teie nō tātou ʻia ui, ʻia uiui tātou i roto ia tātou. E aha te parau nō te ture a te Atua, te parau nā te Atua? ʻUa riro ānei parau nā te Atua e faʻanahoraʻa faufaʻa roa roto i tō tātou nei oraraʻa, roto i te hōhonuraʻa o tō tātou nei mau ʻāʻau? ʻIa ara mai tātou i te poʻipoʻi, e aha te mea mātāmua e puta mai roto i tō tātou feruriraʻa? Manaʻonaʻo rā ānei tātou i te parau nā te Atua, e mea faufaʻa hoʻi, e au tātou ʻia ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia peʻe i terā mau faʻanahoraʻa, ʻo ʻua riro, ʻaore rā, ʻua riro noa te parau nā te Atua i te hōʻē puta ʻua pāpaʻihia te tahi mau ʻāʻamu nehenehe roa, e tīrā atu ai? ʻUa hinaʻaro teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou i te roaraʻa nō teie nei hepetoma, e tae noa atu i teie nei tuatāpapa atoʻa, ʻia faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, pauroa teie nei mau taramo ānei, mau parau tohu ānei roto i te puta ʻApotarupo ānei, ʻaore rā roto i te puta Taniera, ʻua riro te reira mau parau e parau faʻaara atu ai te mau tamariʻi a te Atua ē, tē tupu nei te tahi mau faʻanahoraʻa faufaʻa roa roto i tō tātou nei oraraʻa, eʻita te Atua hinaʻaro ʻia ʻore tātou ʻia ʻite i te mau ʻohipa e tupu nei, te mau taipe ānei, mau tāpaʻo ānei, e pauroa terā mau tāpaʻo e faʻaʻitehia mai nei, hau atu ra i te hepetoma, teie nei mau taramo, ʻoia hoʻi i roto i teie nei mau taramo, e aha mau haʻapiʻiraʻa nehenehe e tātara mai, e iti mai. ʻUa hinaʻaro faʻahou teie nei haʻapiʻiraʻa faʻarataʻi faʻahou ia tātou, ʻia faʻahiroʻa faʻahou ia tātou, te parau nō te ture a te Atua, te parau nā te Atua, parau tātou, te reira te aʻoraʻa roto i te oraraʻa o te hōʻē taʻata. ʻAita rā te parau nā te Atua, ʻaita rā te ture a te Atua, ʻua riro ia tātou e hōʻē taʻata e ora nō tātou, ʻaita tāna faʻanahoraʻa. Mea ʻānoʻihia noa, maoti rā te ture a te Atua, maoti rā te parau nā te Atua, i reira ia tātou e māramarama ra, tei hea tātou te tiʻaraʻa i teie mahana. Tei niʻa ānei tātou i te ʻēʻa parau mau, tei niʻa ānei tātou i te ʻēʻa ʻāfaro, ʻaore rā, tei roto tātou i te faʻanahoraʻa e mea ʻānoʻi noa? ʻAita e faʻanahoraʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te tahi mau manaʻo mātāmua roa nā tātou nō teie nei poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. E hoʻi faʻahou mai vau i roto i tā tātou ʻīrava, ʻorometua Freddy. Teie ʻīrava i roto Exodo, i te pene 33, ʻīrava 18 e tae atu i te 23, ʻorometua Freddy. ʻOia, Exodo i te pene 33, ʻīrava 18 e tae atu i te 23. 23. Māuruuru, e te taiʻo roa atu ra vau, e faʻaroʻo mai paʻi ia tātou pāʻatoʻa, e tāʻiri ia tātou ē, e aha te mea e parauhia mai ra ia tātou i roto i teie nau ʻīrava. Alors, pene 33 o te Exodo, mai te ʻīrava 18. E taiʻo atu ra mai te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Iehova ia Mōte, nā reira vau tā ʻoe i parau mai ra. ʻUa tiʻahia hoʻi ʻoe e au, ʻua ʻite au ia ʻoe e tō iʻoa. ʻUa parau atu ra Mōte, e faʻaʻite mai ʻoe i tō ʻoe huru hanahana ra. ʻUa parau mai ra ʻoia, e tuʻu vau i te maitaʻi atoʻa nāʻu ra nā mua ia ʻoe. E faʻaʻite au i te iʻoa ra o Iehova nā mua ia ʻoe. Tē ʻite nei hoʻi au i tāʻu i hinaʻaro i te ʻite, e tē faʻaherehere nei au i tāʻu i hinaʻaro i te faʻaherehere. ʻUa nā ʻō mai ra ʻoia, e ʻore ʻoe e tiʻa ʻia hiʻo mai i tāʻu mata. E ʻore roa hoʻi te hōʻē taʻata e ora, ʻia nā reira i te hiʻo mai iāʻu. ʻUa parau mai ra rā Iehova, inaha, teie nei vāhi i pīhaʻi iho iāʻu nei, ei tiʻaraʻa nō ʻoe i niʻa i te mato nei, e ʻia haere tōʻu nei huru hanahana nā pīhaʻi iho ra, e tuʻu atu ai ia ʻoe i roto i te taoʻa mato ra. ʻA tāpoʻi atu ai ia ʻoe i tāʻu rima, ʻia haere au nā pīhaʻi iho, e ʻiriti hoʻi au i tāʻu rima, e ʻite mai ʻoe i tāʻu tua, ʻāreʻa tāʻu mata, e ʻore roa ia e tiʻa ʻia hiʻo. Nō reira, ʻia hiʻo mai tātou i te ʻīrava, tē ʻite ra tātou ia Mōte, e tē ani ra Mōte i te Atua, ʻia faʻaʻite mai te Atua iāna, ia Mōte, i tōna hanahana, i te hanahana o te Atua. E tē nā hea ra te Atua i te pāhonoraʻa mai, terā ia tā tātou i taiʻo i muri mai, tē nā ʻō ra, e tuʻu atu au i te maitaʻi, te Atua, e tuʻu atu au i te maitaʻi nāʻu ra nā mua ia ʻoe, faʻaʻite au i te iʻoa ra o Iehova. Teie te tāpeʻa roa i teie vāhi i teie nei, ia, nō te mea, tē paraparau ra paʻi tātou ē, terā feiā i niʻa iho i te mouʻa i Tīona, e mau taʻata, ʻo tei tāpaʻohia tō rātou rae i te iʻoa o Ietu, e te iʻoa o te Metua o Ietu, te iʻoa o te Atua Metua. E te auraʻa ra, i hea ia, i hea ia Mōte e ʻite ai, e tātou atoʻa e ʻite ai i te hanahana o te Atua, maoti rā, i roto i te parau nō tōna iʻoa. Nō te mea tōna iʻoa, tē faʻaʻite mai ra te reira iʻoa i te huru o te Atua. Terā ia tā tātou e taiʻo ra, i roto i te pene 34, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te pene 34 o te Exodo, tē taiʻo atu ra vau mai te ʻīrava, e parau na, mai te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Iehova nā roto i te ata, tiʻa noa ihora i reira ra, i pīhaʻi iho iāna. E ʻua faʻaʻite mai ra i te iʻoa ra o Iehova. ʻUa haere ihora Iehova nā mua iāna, e ʻua parau mai ra, ʻo Iehova, ʻo Iehova, e Atua aroha noa, e hāmani maitaʻi rahi, e te faʻaʻoromaʻi rahi, e te maitaʻi rahi, e te parau mau, e te vaiiho māite i te aroha, e tautani noa atu te uʻi, e te faʻaʻore i te parau tiʻa ʻore, e te hara, e te ʻino. E ʻore e parau i te taʻata ʻino ē, e taʻata ʻino ʻore, i te tāhoʻoraʻa i te hara a te hui metua i niʻa i te tamariʻi, e i niʻa atoʻa i te tamariʻi a taua mau tamariʻi ra, e tae noa atu i te toru e te maha o te uʻi. ʻIa haʻapoto anaʻe tātou i te mau parau, terā ia tōna auraʻa, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te iʻoa o te Atua, ʻia faʻaroʻo-anaʻe-hia te iʻoa o te Atua, e faʻaʻite mai te reira iʻoa, ʻo vai te Atua, e te mea e māramarama, e Atua maitaʻi roa. E faʻaʻite mai tōna iʻoa i tōna huru mau. E terā huru mau tōna, terā ia e riro ra e hanahana, e faʻahanahana atu ai tātou, nō te mea, ʻia tātarahia mai te parau nō te iʻoa o Iehova, e Atua aroha noa, e Atua hāmani maitaʻi, e Atua faʻaʻoromaʻi, e Atua maitaʻi roa. E nehenehe atu ai tātou e tuʻu hōʻē tō tātou tiʻaturiraʻa i roto iāna, e tiʻaturi ai, e i roto iāna, e maitaʻi. ʻAita te Atua e hinaʻaro i te taʻata ʻia pohe, hinaʻaro te Atua i te taʻata ʻia ora. E ʻia hāmani maitaʻi mai te Atua i te taʻata, ʻia māramarama mai te Atua, terā, e here terā o te Atua, tē hinaʻaro mai ra te Atua iā tātou ʻia maitaʻi, e mai te reira noa tōna hinaʻaro, e a muri noa atu, ʻaita e hopeʻaraʻa. Mai te peu noa atu e pohe tātou, e ʻite tātou e ora, e ʻere i tā te Atua, nō tātou ia, te Atua rā, e Atua maitaʻi, e te aroha noa. Terā ia te mea tā tātou e taiʻo ihora i roto i te pene 33, tā Mōte e hinaʻaro ra ʻia faʻaʻite mai te Atua i tōna hanahana, terā ia tā te Atua e faʻaʻite mai, nā roto i tōna iʻoa, maoti rā tōna huru, e Atua aroha noa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Hiro. E, pardon. I roto i te Taramo 34, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 7, ʻorometua, ʻo nā papa ʻōfaʻi tei haʻamau-faʻahou-hia. E teie te faufaʻa o tāʻu e faʻaʻite atu iā rātou i muri aʻe i taua ʻanotau ra. Nehenehe ʻoe e haʻamāramarama mai, ʻorometua, i roto i teie nei taiʻoraʻa, i roto i te Taramo 34, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 7. Taramo 31, toru ʻahuru mā? 34. 34. Ok, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 7. E, māuruuru. Māuruuru maitaʻi i te faʻarahi atu mai. E taiʻohia atu ia. 24, 34. Tē vai ra tā ʻoe, tē vai ra tā ʻoe, mea ʻīrava i mua i te raro. E taiʻo atu au. E taiʻo mai, ʻa taiʻo mai nei. Māuruuru maitaʻi. ʻUa parau mai ra Iehova iā Mōte, ʻa tarai na ʻoe e piti papa ʻōfaʻi mai tei mutaʻa iho ra te huru. E nāʻu e pāpaʻi i te parau i niʻa iho, e tei pāpaʻihia i niʻa i nā papa i mutaʻa iho ra, tā ʻoe i vāvāhi ra. E aha tō manaʻo, e ʻorometua? Māuruuru maitaʻi. Te parau nō teie nei Taramo tā ʻoe e taiʻo mai ra, te parau hoʻi i nā papa ʻōfaʻi piti, ʻo tā te Atua i faʻaue iā Mōte i te pāpaʻi, ʻoia hoʻi te ture 10, ʻo tā te Atua i pāpaʻi nō vai, e ʻere nō te ʻāti Iuta, e ʻere nō Mōte anaʻe i tōna ra tau, nō te mau taʻata atoʻa ra, nō te mea ʻua māramarama tātou i te ture a te Atua, e ʻere te faʻanahoraʻa nō te faʻahuru, e faʻafifi i tō tātou nei oraraʻa. ʻAita roa atu, ʻua riro te parau nā te Atua e rēni arataʻiraʻa iā tātou, te vāhi i reira tātou e ʻite, e ora tātou i ʻō, e ʻeiaha rā i ʻō. Terā ia te faʻauraʻa o te parau nō teie nei papa ture, ʻoia hoʻi te ture tā te Atua i vaiiho mai nō te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite mai te haereraʻa ʻōnahia, e aha te faʻanahoraʻa o tāna e ora nei. Tē vai ra roto i te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie nei, i te parau nō teie nei papa ture, ʻoia hoʻi te nanaʻoraʻa i roto i te hōhonuraʻa o tōna ʻāʻau, e aha tōna auraʻa. Nō te mea, ʻimi rā, e ʻimihia ra i te tau, te mea, te parau nō te mau tamariʻi nā te Atua, te mau Teretitiano, ʻoia hoʻi ʻo tē tiʻaturi i te Mesia, ʻo tē haʻapaʻo i te parau nā te Atua. E parau faʻaauraʻa teie nō tātou, i teie anotau e orahia ra tātou. Mau Teretitiano ānei tātou, mau feiā ānei ʻo tē tiʻaturi ra tātou i tō tātou Atua. E aha tō tātou tiʻaraʻa i mua i te parau nā te Atua, i mua i teie nei mau papa ture, i mua i te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i vaiiho mai nō tātou? ʻUa riro teie nei mau parau, e faʻahaʻamanaʻoraʻa iā tātou ē, e uiui tātou. Tō tātou oraraʻa, e teie nei parau, e teie nei mau ture. Tei hea roa teie nei mau ture? Tei roto ānei i tō tātou nei mau ʻāʻau, ʻaore ra tei roto noa i tō tātou mau feruriraʻa, terā tōna auraʻa ē, ʻua taiʻo tātou, ʻua māramarama tātou, ʻaita rā tātou e ʻite ra ē, e nehenehe terā mau parau faʻatano iā tātou. Tē tiʻaturi noa ra tātou, ʻaita, terā mau parau, nō te mau ʻāti Iuta i terā ra tau, e ʻere faʻahou nō tātou, e ʻua hinaʻaro teie nei haʻapiʻiraʻa faʻahaʻamanaʻo mai iā tātou. Parau mau, teie nei mau parau, hōroʻahia nā Mōte, nā te Atua i faʻaue iā Mōte i te pāpaʻi, ʻia nehenehe teie nei mau parau, ʻeiaha noa ʻia vai noa i teie nei papa ʻōfaʻi, ʻia vai atoʻa ra roto i te papa o tō tātou nei mau ʻāʻau, terā ia tōna auraʻa. Mai te peu, e au teie nei mau parau ʻia vai roto i te hōhonuraʻa tō tātou nei mau ʻāʻau, terā tōna auraʻa, roto i tō tātou nei mau oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. Noa atu ā te mau ʻohipa tātou e rave nei, e au ra te parau nā te Atua, e au te ture nā te Atua, ʻeiaha, ʻia nanaʻo-roa-hia roto i te hōhonuraʻa tō tātou nei ʻāʻau, terā ia tōna auraʻa, roto i te mau faʻaotiraʻa, roto i te mau ʻōpuaraʻa tō tātou e ʻōpua nei roto i tō tātou nei mau oraraʻa. ʻEita ia tātou nehenehe e faʻanaho i tō tātou nei oraraʻa, e ʻaita te parau nā te Atua e faʻatiʻa ra tātou ʻia nā reira. E te reira te vāhi fifi roa i teie mahana, nō te mea e manaʻo te taʻata ē, nehenehe ʻōna e faʻanaho noa tōna oraraʻa, nehenehe ʻōna e rave noa i tāna mau faʻaotiraʻa, mā te ʻore atoʻa e tāuʻa te parau nā te Atua. ʻEita roa atu tātou nehenehe, e aha, nehenehe e faʻanaho i te reira parau. Tō tātou nei oraraʻa nō te mea nā teie nei, nā te ʻāʻau tātou e faʻanaho nei, nā te ʻāʻau e tauturu iā tātou e aha te ʻohipa tātou e rave, e aha te ʻohipa o te tātou e ʻore e rave, nā teie nei parau nā te Atua, nā te ture a te Atua tātou e arataʻi. E ia, e tātou i te reira mau faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e ʻere nā te taʻata, tā te Atua rā i hōroʻa mai, nehenehe ia tātou e parau ai, tei roto ia tātou i te ʻāfaroraʻa mau. ʻEita ia tātou nehenehe e taiā faʻahou, ʻeita tātou e riʻariʻa faʻahou, nō te mea ʻua pāpū iā tātou ē, tei roto tātou i te parau nā te Atua, tei roto tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua, e te auraroraʻa i tāna mau ture, te peʻeraʻa i teie nei mau pāpaʻiraʻa, ʻoia hoʻi, te faʻatupuraʻa i te mea maitaʻi ra roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te tahi mau manaʻo nehenehe e faʻahiti i te parau nō teie nei mau papa ture, ʻia nehenehe teie nei mau papa ture ʻia vai te hōhonuraʻa o tō tātou nei mau ʻāʻau, terā tōna auraʻa. Te taime tē tupu ai paʻi ra teie nei mau fatu, tē tupu ai paʻi atoʻa ra te parau nā te Atua, te ture a te Atua i roto i tō tātou nei mau oraraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻorometua Freddy, nō te mea taime poto roa ā tā tātou hora e hōroʻahia mai. Tē nā ʻō, tē hoʻi faʻahou mai ra vau i niʻa iho, e tuʻu vau i taʻu mau ture i roto i tō ʻāʻau. E pāpaʻi au i roto i tō rātou rā mau manaʻo, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, e tō rātou ʻino, e tā rātou mau hara, e ʻore roa vau e haʻamanaʻo faʻahou atu. ʻOrometua. E aha te manaʻo i ʻō nei? ʻOia, māuruuru maitaʻi ā. Rue, tei niʻa tātou i te parau nō te ture nā te Atua, e tē ʻite ra tātou i te ʻānaʻiraʻa, te ture nā te Atua, te iʻoa o te Atua, te huru o te Atua, tei roto ia i te parau o te iʻoa, tei roto i te parau o te ture a te Atua, nō reira Ietu i te aniraʻahia atu ē, e aha te parau rahi i roto i te ture, tē nā ʻō atu ra, mai teie nā papa ʻōfaʻi e piti, tē nā ʻō atu ra ʻa tahi, hinaʻaro ʻoe i te Atua, here ʻoe i te Atua, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai atoʻa, ʻia hope, ā? E mai te reira atoʻa te piti, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu. Terā te huru, terā o te Atua, nō te mea Ioane 1 pene 4, ʻīrava 8, ʻīrava 16, e aroha te Atua, ā? E te aroha ra, terā ia, ʻua hōroʻa mai ʻōna i tāna tamaiti iā Ietu, ʻia ʻore te taʻata ʻia pohe, ʻia nehenehe rā te feiā e tiʻaturi iā Ietu, ʻia ora rātou. Teie nei, tē vai ra paʻi terā manaʻo, manaʻo peʻapeʻa roa, terā manaʻo, nō, ʻia faʻaroʻohia paʻi, tū parau mai teie, terā paʻi nā ʻō ra, ʻaita e faufaʻa faʻahou te ture nā te Atua, ʻaita e roaʻa te ture nā te Atua ʻia haʻapaʻo. pa, ʻua haere mai Ietu i roto i te tino taʻata, ʻua haere mai Ietu ei taʻata 100 i niʻa i te 100, mai ia tātou, e ʻua roaʻa ia Ietu, nō reira tē hinaʻaro ra Ietu e parau mai ē, e roaʻa atoʻa ia ʻoutou, ʻia haʻapaʻo. Teie nei rā, mea nāhea tōna faʻanahoraʻa. I ʻō nei, tē taiʻo mai ra ʻoe i teie Hepera, i te pene 10, e te ʻīrava 16, e te 17, e taiʻo atu vau, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō mai ra te Fatu, teie te faufaʻa, tāʻu e faʻaau ia rātou, i muri aʻe i taua anotau ra. E tuʻu vau i tāʻu ra mau ture i roto i tō rātou ʻāʻau, e pāpaʻihia e au i roto i tō rātou manaʻo. E ʻua nā ʻō atoʻa mai ra, e tō rātou ʻino, e tā rātou mau hara, e ʻore roa ia vau e haʻamanaʻo, e haʻamanaʻo faʻahou. Teie ia e faʻaʻitehia ra i te mea, tā Pauro paʻi ia, ia au i tāna māramarama i niʻa i te parau o te ture teie nei. Te vāhi fifi, te vāhi fifi o te taʻata, tē nā ʻō ra i roto i te Ioane, ʻo Ietu, ʻo Ietu, terā te Faʻaora o teie ao, te Faʻaora o teie ao, te Tamaiti a te Atua, tē nā ʻō mai ra Ietu ē, Pāpā, i roto i tāna pure, i roto i te Ioane pene 17, e te ora mure ʻore, ʻo tō te taʻata ia ʻiteraʻa atu ia ʻoe i te Atua mau, e iāna tā ʻoe i tono mai, ʻo Ietu ia. Nō te mea, nāhea tātou e ʻite i te Atua, mea nā roto ia ia Ietu, ʻo Ietu te Atua, tē faʻariro faʻahaʻehaʻa mai, haere mai ei taʻata, tāvini mai ia tātou, ʻiteraʻa atu ia tātou i te maitaʻi, e tō tātou ʻaraʻara mata, ʻiteraʻa atu ia tātou e teie Faʻaora mau, terā te Atua iho, ʻEmanuera, tē haere mai e faʻaora ia tātou. Nō reira, te fifi o te taʻata, e rē teie, e parau faʻaitoito teie nō tātou, nō te reira, ia, nā vai hōroʻa mai. Te reira ia te vāhi, nā vai i hōroʻa mai te ture? Nā te Atua i hōroʻa mai, terā ture tāna i hōroʻa ia Atamu, i roto i te ʻō i Etene, Tenete pene 2, ʻīrava 16, ʻīrava 17. Faʻaʻite mai, terā te mea maitaʻi, terā te mea ʻino, e nā ʻō mai ra, e rave ʻoe i te mea maitaʻi. Terā ia, nō te mea, te mea maitaʻi ra te huru. Nā te Atua i hōroʻa mai, e te Atua, e Atua maitaʻi roa, e te reira e te vāhi, e faʻaitoitohia ra e tātou, ʻia māramarama atu i roto i te ʻohipa tā Ietu i rave mai, faʻaʻite ra mai Ietu ia tātou ē, ʻo vai te Atua mau, ʻo vai mau ʻōna. E Atua hoʻi mai te Iparahima ia tātou, haʻavarehia mai tātou, nō reira tātou i faʻaruʻe ai iāna, nō te mea, manaʻo atu ra tātou e Atua ʻino, ʻaita, haere mai Ietu, faʻaora ia tātou, te reira rā faʻaoraraʻa, mea nā roto i te haʻamāramaramaraʻa mai te taʻata ē, ʻo vai mau te Atua, e Atua aroha noa tā Ietu e faʻaʻite mai nei ia tātou i te rave, tiʻa ra, māramarama, i teie te mea te poroʻi tā Ietu, e Atua maitaʻi roa, terā Atua tā ʻoutou i faʻaʻite. Nō reira e tātou haʻamāuruuru ai ia Ietu, māuruuru ia Ietu, faʻaʻite mai ʻoe i te parau mau, nā te reira parau mau i tātara i terā hapa i roto i te ʻū feruriraʻa, e nehenehe atu ai au i teie nei, e hoʻi vau i te Atua ra. Te tahi vāhi e nehenehe tāpeʻa mai, mea tē faʻaʻite atoʻa ra tātou i te parau nō te hiero, te parau nō te tetene. ʻUa ʻite tātou, te tetene, terā paʻi te ʻāhapa, e piti tōna, e piti paʻi tōna piha, te vāhi moʻa, e te vāhi moʻa roa. E te vāhi moʻa roa, te reira e te ture nā te Atua, ʻia ʻōna tātou e mea te vai, te tetene o te huru o te Atua, te auraʻa ra, terā mea moʻa roa, tei roto roa i te hohonuraʻa o tōna ʻāʻau. E tōna ʻāʻau ra, maoti rā, ʻo Ietu, ʻo Ietu te ʻāʻau o te Atua, ʻo Ietu, nāhea parau te niu, ʻo Ietu. ʻIa parau na, e taʻu tamaiti here, ʻua māuruuru roa iāna, te parau ra te Atua i te reira parau, nō Ietu. Nō reira, te ture, ʻo Ietu. Nāhea te ture i tuʻuhia i roto i te ʻāʻau, e ʻeiaha vāhi nehenehe i te pāpaʻi, i mea nā i te ʻōfaʻi, maoti rā, ʻia māramarama te taʻata ia Ietu, te ʻohipa tāna i rave nā roto i te faʻaoraraʻa mai, e te ʻōna i te huru o te reira ora i roto iāna, e mea maitaʻi. E reira ʻōna, e reira ʻōna e fāriʻi ia Ietu, ʻia fāriʻi te taʻata ia Ietu ra, te fāriʻi ra hoʻi ē, te ture, te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te taʻata e ora ai i roto i tōna oraraʻa, nō reira i te taime a pohe ia Ietu, ʻoia hoʻi te taime a hōroʻa mai ia Ietu i tōna ora, ʻua mahae terā mea pāruru. ʻIa ora, nehenehe roa ia tātou e tomo roa i roto i te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua mā, nō te mea ʻua hope hoʻi tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, nō te taime nei, e faʻaoti atu au i tō tātou pureraʻa. E tō mātou Atua Iehova, māuruuru maitaʻi i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā mātou i taiʻo nei, tē māramarama atoʻa nei mātou i te mau parau atoʻa, te mau ture atoʻa, tō ʻoe ra iʻoa, te mau faʻanahoraʻa tā ʻoe e vaiiho mai i roto ia mātou. E te ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te Atua i teie nei poʻipoʻi, nā roto ā i teie nei mau parau atoʻa, mea faʻahiahia te Atua, ʻia nehenehe atoʻa te taʻata ʻia faʻaroʻo i teie nei ture e ʻere nō mātou anaʻe e toru, ʻorometua mā, e tae noa atu ia ʻīsoni, e ʻere nō mātou anaʻe i teie nei mau ture, nō tātou pāʻatoʻa ra i te ao atoʻa nei. Nō reira, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana. E ʻia haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Nā roto ā i te iʻoa o Ietu Mesia, pure atu e mātou ia ʻoe. ʻĀmene.